Mune bure, iriki mo hewe bulu. Ache me takane tawu kibu pe pu mo pe au na chego. Be o chela to no ma pe ke li pe lo me kucho. Ahewa na usa pa sa ke kune. Ba ke le so ksina ke le u de pi de pa do ngi. Tabu ki bu heto upe ma heto kliklo heto. Tu te pi de pa ngi, ke le te pi de pa ngi to na chame tu da. Sigi ka taki ri ke. Kare ta kle te uti. Pe tabu ki bu he ma pe sene a tare ki ri ke a sigi bi te bi le to. Iri ki au ipre. Te duro pe a singi to ngi ne kri da singi ke lu. Ata na ma te kle che uti na be ma te kle me pa uti. Ko na ma u kui u wa tu mua. Wi mu ba te ma u te ta lo ha te dia kura. Pe si singi to na so de singi ke e. A che to ke to ko si ra si singi te ma so de ve ba be ve na. Ve su ta pu si iri ki ve che he ta pe mu pu ve mu pe na ko. O ta ma ba. Sa no ba te le pu lo. U nu te si a. A si mi a he ne ha. Ye ko pu ri ke. Pe tau ki u mi a kliklo kui kuri ti zrea te nu te si kui atu muna te pingi a bui uti a bui tu uti se singi mo he mo lia me tha pe ma de sap si ba do. A pe cha u ba te be be pe u ma ko u ma ni vi u no ba do i ko ba do. Tha ma tha ma du van. De sui uno bato. Alu met tumura pe u hene drone to ku. Kia lia una ma sa pa hetu mo li hetu mo he hetu. A hu so po he a. O cha met kha uno ko. Ra kare nu te ne ha kui de muna me pe una ma re re to ya te ne me ka du. U pe na ma pe tu to he ma pe te bai ku pe su te lo li bi si. Singi no do mau te hi, singi no mau te hi, o ma ti tu su to pa do. Ko le tu te ne ha, pa ti tua kui pa do mu he ma, se ma ti de mo he mo li de ha. Te ne pi de ma te ne, se ko ne pa ke ye do, kwa ya de pe u le tu ne ma u te che do. Me sa mi mi pe. A te tu ja kui he pa ma, a to ko le pa me ti u na kwa ngi na a do ku, te tu se le he. Para ritu chue chutue o mada sisi ploku, re re to u bada sisi ploku. Kura baja isu taplu ke pe mu pe pe. Pe chone te dia kuna chu. Ine ha pe kle lo ne ha klome u ne a khiti ve he u de banu a lu thola ne dru. A u bete ma khi a mena ra pe thau ki ma iri ki ma a u bu pa to kle kle ko nu de he a kle be thiu de he a kle be thi he na ma se na bu to mo de me u vi u ko he ani a di a hu ko to pu a bu ko te khri a cha de u a cha su na a mu a phe che pu chi bu na mu psi de ko na de ko ve me thiu na. A u ba tue a kle ba tue he che to mo he mo li ma a khi pa na ya pa lu mu nu le li tu vi ta va ba na to phu ra ti u ba ma le u li be ma singi to to ke chi ke cha pu hu ko ne na cha du che ku ko be a pu mo phe mo thi no ko.